أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, Аллагь деза вахъав, динна узби, нуша бусурманти секӀал дарибил. Сунела хъулизекан ца хъайза укидяхъибил, сунела хъарбарибил фарида бархь баркъес Аллагьис вахъав деза. Кадилна дяхӀбихьни жамагӀятчил даралли, ваяхъал дуги мицӀирбарибилла ужра биуй саби. Аллагьни тавфикь бараби, Аллагь. Динна узби, неш-дудешзекан узбе бурули ан, акӀубти неш-дудешзекан имайнни ца барибти узбира бурцаб, динна узби. Ихе укӀусай Аллагь субхӀянагьу ва тагӀяла: «إنما المؤمنون إخوة». Бусурманти узбе сабили. Гьайра, динна узби, узидеш, бусурман дизе узидеш Аллагьла нигӀмат секан саби. Аллагьни нигӀмат баралли саби узбе бурути. Ихе укӀусай Аллагь Кьурайзе: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ила укӀуса Аллагь. ХӀушани Аллагьла нигӀмат гьанбушая, хӀушаб нигӀмат барибил. ХӀуша душмантала дуби замана Аллагьни хӀушала уркӀурбела урга ценабяхъиб. فأصبحتم بنعمته إخوانا, Аллагьни нигӀмат барибси кайкибли хӀуша узбила дадая. Ху нигӀмат саб, динна узби, бусурман дизе узидеш. عن النبي, дугӀзи кабакӀибил хӀядис леб, صلى الله عليه وسلم, أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى إلى آخر الحديث الصحيح. Ца адам сунела узичу зияран ерен сай цара шилизе. Аллагьни сунела гьуйке адамла суратзе ярхахъули малайка вархаиб. Малайка вархаили, их малайкни хьарбаиб иш адамизе: أين تريد, кидари гӀяруили? Ишини ибукар, наб узи леви сай, узи кес гӀяруира царал шилизи, или жаваб гибукар ишини. Иш малаикни хьарбаибукар, хӀушала урга севалира ца къуллукъ лебилу, яра царал ца хӀяжат лебилу, сес гӀяруили, гӀяруира или хьарбаибукар. قال, иш адамни ибукар, لا, агара, ибукар. غير أني أحببته في الله عز وجل. Нуни Аллагь бандан сай дигахъуй сайни, их бандан гӀяруйра или, ури ибукар иш адамни. Ила малайкни ибукар, ну Аллагьизи кавархаибил хӀечу расул сайра, بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. Аллагьни хӀу их бусурман узи хӀяла дигахъулан, Аллагьнира хӀу диги варгахъаде. Аллагьни хӀу диги варгаде или, ихе жаваб гиби саби иш малайкни. Халаси кьакьала, динна узби. Аллагьла дигили киахъуй сай бусурман адам дигахъали. Гьайра, Аллагь укӀусай حديث قدسي-зе: وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في ила. Дила диги хӀекьбуб, кеббуб, ну багьандан цалис ца дигахъути адамтас дила диги кеббуби, Аллагь ила укӀусай. والمتجالسين في, ну багьандан цаличил ца кабирути. Ну багьандан, إن شاء الله, иш хӀялкьана. والمتزاورين في, ну багьандан цаличу ца зиярани арбашути адамтеке кецӀбу дила диги. والمتباذلين في, ну багьандан секӀал харжбирути адамтеке дила диги кеббуб или, ила укӀусай Аллагь حديث قدسي-зе. Гьайра, хӀушани баладай, динна узби, ерхӀел журала адамти лебти саби Аллагьни кьиямала бари, ихун цӀакьил къинил бари, Аллагьни сунела техӀулизи бурцути адамти лебти саби ерхӀел журала. Ихтизакан саби кӀел амар сар. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. КӀел бусурман узи саби, цалис ца дигахъути, Аллагь багьандан укерабиркути, Аллагь багьандан декӀарабиркути. Гьайра, динна узби. Гьайра, динна узби, бусурман удзе Аллагь бадан дигахънила цӀедехӀизакан саби. إن من عباد الله لأناسا ما هم بأنبياء ولا شهداء إلى آخر الحديث. Аллагьла лугътизакан ихунти лугъти лебти саби Аллагьла. Саби я шагьидуни ахӀенна, я идбагуни ахӀенна. Но идбагунира шагьидунира чуке завидовать букӀути, иш завидовать хӀясад ахӀенна иш. ГъибтӀат леби саби, гӀяраб мезли гъибтӀат букӀуй саби, ах асубуруй журала зависть. Белая зависть. Адамла, масала, мас лебали, ихизакан уйзни дигули гӀягӀнани адамис, я ихилара, дилара ихун мас балекан, нуни Аллагь банда харжбирира или, ихун, ихи хулукни, их пайда буруй секӀал саб, динна узбе. Ихун зависть бурар, их идбагунелара, шагьидунелара. Явмал кьиямат, кьиямала бари, чула Аллагьни чус гибил даражалике хьулбукӀули. Иш асхӀябтани хьарбаиб саби, яри ихтила хӀякьлиза хабар бура, чи саби ихти, ихун даражалике баибти, шагьидунира, идбагунира ихун белая зависть, завидовать букӀути, чи саби, сабарайла хабар бурайла буриби саби идбагизе асхӀябтани. Аллагь Расул жаваб гиби саби, саллаллаху алейхи ва саллям: «Гьум кавмун тахаббу би рухӀилла», Аллагь бандан цалис ца дигахъути адамти саби укьар ихти, «гӀяла гъайри архӀамин байнахум ва ла амвалин». Ихтила урга я имущественный связьра агара, я кесдешра агара, цалис ца дигахъути адамти саби укьар ихти. «Фаваллахи», Аллагьли кьасаби, «инна вужугьагьум ла нур». Аллагьли кьаса укьуси идбаг, саллаллаху алейхи ва саллям, ихтила дяхӀянни нурни ламцӀукули дурар укьар кьиямала бари. «Ла яхафуна иза хафа нас», адамти урух бикибхӀели саби уруххӀеб укьар, «ва ла яхӀзануна иза хӀязина нас», адамти пашманбубхӀели сабира пашман хӀебурар укьар. Аллагь Расул. Гьайра Аллагь Расул бурилеб хӀядисла, саллаллаху алейхи ва саллям: «Ла тадхулуна аль-жанната хӀятта туъмину ва ла туъмину хӀятта тахаббу», или. ХӀуша гьалжайза дурхӀядурхудая хӀуша, хӀушани иман арбухайкем, «ва ла туъмину», хӀушани камил иман дегӀтехӀедирудая, цалис ца дигахъайкемли, бурсай Аллагь Расулни, саллаллаху алейхи ва саллям. Гьайра, дилна узбе, идбагни гьижра барилакан, Маккализакан Мадинализе вегӀ цаэсил секӀал ихини, идбагни, саллаллаху алейхи ва саллям, мижит барилакан, муахат цалис ца ансарталара мухӀажиртала урга удзидеш дариб сай идбагни, саллаллаху алейхи ва саллям. ХӀера, дилна узби, ихтила удзидеш се даражаке баи савал? Иш мухӀажир, иш Мадинала ансари укиб, гьижра барла укибил асхӀябизе, сунела удзизе: дила кӀел анхъ лер ишди, хӀед дигуй аса, хӀед лугас Аллагь багьандан, ила укули буцаби. Гьайра, дила кӀел хьунул леб, цала нуни тӀалакь буршис, хӀед дигуй аса ихатан, цала нуни тӀалакь буршис, у их хьунуйчайли ихе, их даражаки баиса ва ибсаб иштилла удзидеш, дилна удзбе. Нушази кабули секӀал ва, дилна удзбе. Гьайра, Алла Расулзикан, Алла Расулла замана, саллаллаху алейхи ва саллям, ца ансари, Мадинала ансари букӀу саби, ансарти букӀу саби Мадинала агьлулис, мухӀажирти букӀу саби, Маккализекан Мадинализе гьижра барибтес букӀу саби мухӀажирти или. Ца ансари вакӀили, идвагизе сунела яхӀшавра кьакьалли, ца беркесил агарра ишала или тиладибарес вакӀиб сай идваги, саллаллаху алейхи ва саллям. Идвагнира бархаиб ца сунела хьунричу. ХӀера, беркеси лебу или, хьарбаили, бархаиб саби, алавбули, иш асхӀяб вакӀибхӀели, хьарбаили чу хьунризе, агара или беркесил хъули. Ил вегӀла идвагни бурив саб, саллаллаху алейхи ва саллям, иш адам гьини айсидая хъабла, иш адам вахес. Или хьарбаи сай идвагни, саллаллаху алейхи ва саллям, ца асхӀябни нуни хъаблаис или бурив сай иш асхӀябни. ВегӀла асхӀяб хӀязир айзули эрен сай хъули. Хъули эренхӀела хьарваиб сай ишини хьунуйзе. Эй хьунул, гьанна гӀел лави сай, нушала хъули беркеси лебу или хьарваиб сай ишини. Эри, нушала гьанна виштӀатес лугуй, дуя гьачам геси секӀал саб кавнил виштӀатес, гьай секӀал агара или буриб сай иш хьунуйни, буриб сай ишила асхӀябла. ХӀера, иш асхӀябни пикрибариб секӀал кана. Иш асхӀябни буриб сай хьунуйзе. Ишди виштӀатира бусахъи, вини. ВиштӀатира бусахъи. Иш беркесира гьадибика. Беркесира гьадибика. Ил вегӀла ца хахъам рукӀула дарили, ишини нушала шалми рагу, хахъам рукӀула дарили, шалара вяхъи ишин чирагъ, чирагъ сабри ахъали. Шалара вяхъили, ишра амарсара хьунул каби саби, иш асхӀябра леви сай мякьла кайили. Иштини букула тӀамри дарили, иштини, булдукьачала, куцӀуйчал тӀамре дарили, букула сай букула барили, буле, иш асхӀябра ваха ишдини. Ихун хӀянки бариб сай ишдини, амарсар хьунуйни. Ил бегӀла аргъала бари идбаги чеваиб сай иш хабар, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Идбагни уриби сай. Ца риваят салеб, Аллагь тямашавб или, ца риваят салеб, Аллагь дукаригиб. ХӀушани бариби секӀай кели. Ихун Аллагьла селикаваиб сай ишди дигилике. И Аллагьни аят хурабариб саби, ихила, ихти, их асхӀябла хӀекьизе: «Ва юъсируна гӀяла анфусихим валав кана бихим хасаса». Или нушани кьиямала барибайкиб бучӀуй аят саби, дила узбе. Аллагь гапукӀу сай иш аятизе, ишди, иш барибил асхӀябике, «وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ», чула чурхре батули, «وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ», саби хӀяжатли хъай, веркесилике, ихун къиндешла замана саби хӀяжатли хъай, царалти кебакӀнивандан, или аят хураварес Аллагьни нушани кьиямала барибайкиб их бучӀи саб, дила узбе. ХӀера, их ца варибил гьачам кивахъибил жагай хасият Аллагьни Кьурайзе нуша кьиямала барибайкиб бучӀеслан Аллагьни батули саб, дила узбе. ХӀера, дила узбе, нуша ца удзидешла хӀекьизе, дигила хӀекьизе гъайира нушани гьанна. Удзидешис зарал дирути, удзидеш булъуй секӀал, дулъути секӀулти лертеса, дила узбе, ца камти ихилар хӀекьизе, ца камти гъайдире. БегӀла хъула секӀал, дила узбе, бегӀла хъула секӀал, бусурман адамла удзила, бусурман адамла удзидеш, кӀел адамла урга удзидеш бяхъуй секӀал, лимдила зарал саби. Лимдини зарал бирни саби, дила узбе. ИшбархӀи звераджи удзунира хутӀбайза буриб хьуну адам хӀякьизе. Се гӀямал барадлира, лимдини зарал биралли адамис, ихти гӀямал ца кам пайда агара. Яла удис жагай гъай бурни, дила узбе. Аллагь укӀусай Кьурайзе: «وَقُل لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ». Идбагизе укӀусай Аллагь: «ХӀуни дила лугътезе бура, дила лугърезе бура», — инили, «يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ», адамтачил гъайбукӀухӀели, «ما هو الحسن» укӀулана Аллагь. Жагаси кьал укӀуланани, бегӀла жагаси кьал бурахъес царица или бура укӀар Аллагьни. ХӀера, дила узбе, адам усурман удзила ургала вяхъахъуси кьяйзакан саби. Адамни гъиба барни, шпиондеш укӀар. ВегӀла пайда дурцикӀу сари. Аллагь Расул укӀуса хӀядиссе, صلى الله عليه وسلم: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإن من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف بيته» или. ХӀера, одумтес гӀелакан гъайбукӀути одумте идбагни се даражаки бикил саял? Эй, илдигъунти иман арбухибти чула лимдиначал, чула иман уркӀилизи дунъя хӀебухъунти или описать бариса Аллагь Расулни. Одумтес гӀелака гъайбукӀути одумте. لا تغتابوا المسلمين, хӀуша одумтес гӀелака гъаймадукӀудая, ولا تتبعوا عوراتهم, чула гӀявратунес выискивание букӀуса урусменни. Чу гӀявратунес гӀелакамадиркудая. Илгъуна адам, бусурман удис гӀелакан ватихьибил гӀядум чина хатӀурти кеунцӀули, تتبع الله عورته, Аллагь гӀелака ватиркур их адамла гӀявратунике, их адамла хатӀурти кеунцӀес. Амма Аллагь ихун адамике, Аллагь ватихьибил адам ихла хатӀурте выискивать дарес, Аллагьни их убяхӀ иру, ولو في جوف بيته укӀар. Сунела хъа духӀна валера Аллагьни убяхӀ иру. Аллагьис калгара, дилна узбе. Аллагьис къиин бухъахъуси калгара, дилна узбе. Сунела хъули валера Аллагьни сай убяхӀ иру укӀар. Сунела бусурман удзила хатӀуртес гӀела каватихьибил, шпиондеш дарибил. Гьайра, цаэс секӀал, дилна узбе, ишчил таман бирехӀе нушани. Гьайра, узидеш дахъахъуси секӀал саби адамни гунагь барни. Гунагь узис дикӀалаен, гунагь, в общем, адамни гунагь баралли, гунагьла, сунела гунагьла последствия адамла узидешла урга, адамла узидешке действовать букӀуси саби. АхӀмадни буриб хӀядис секӀан, идвагни буриб, صلى الله عليه وسلم: «والذي نفس محمد بيده، ما تواد اثنان ففرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما». КӀел адамла, кӀел узила ургала вяхъхӀебяхъуб, ихтилат цани варибил гунагьикибли икан. ХӀера, варибил гунагьни адамтала узидешис зарал бируси саби. Ахъ салафунтала цабехӀти, салафуна цали, салафунала ца укиб. Нуни гунагь варасли, момент дила хьуну аралара, дила хьунулара, дила ябулара момент тӀабигӀят варсури укӀар. ХӀязир балуйра укӀар нуни гунагь барибил. Яла хьунулара ибил хӀебилан рули царал дурс царихти амарса хьуна урга. И яра гьанна заман машин вахъаб. Машин вяхъуй тяхӀяр бура адамтала, ишра арбухес урар ихике. Адамни барибил гунагьла последствия ихкара гӀяйбурус саб, дилна узбе. Аллагьни тавфикь бараб, дилна узбе, иншагьайра, леджига дахъал дурес тайрагъан аргъабиркур. Аллагьни тавфикь бараб нуша ургала узидеш цӀакьдарили узидеш дихӀяс, узбила дуэс. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.